Dispela moning mi laik autim wanpela tok, o mi laik autim tok long wanpela lain tasol. Dispela lain em i kam long Buk Song 103, lain 8. Buk Song 103, lain 8. Buk Song 103, lain 8, i tok olsem, Bikpela i save sori moa yet long yumi. Na oltaim em i marimari long yumi. Em i no save belhat kwiktaim, na em i save laikim tru yumi. Kam yumi harim wanpela sermon long dispela sotpela lain. Ol brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, long sampela wik nau, taim mi bin autim tok long dispela pulpit, yumi bin go insait long wanpela askim tasol. God bilong yumi, em i wanem kain God? I no liklik samting dispela askim, em tru tumas yu mas skelim gut tingting bilong yu. Taim yu tingting long God, yu mas save olsem, em i wanem kain God. Lotu bilong yu bai dipen long dispela bekim. Hau yu bekim dispela askim, em bai kirapim lotu long bel bilong yu. Hau yu bekim dispela askim, God em i wanem kain God, em bai givim stia long yu taim yu wokabaut long dispela graun. I no liklik samting. We need to know who God is. Yu ken lus tingting long ol narapela samting, but yu no ken lus tingting long dispela askim, husat God, em i husat tru? Las wik, na tupela wik i go pinis, yumi bin lain olsem, God bilong yumi, wanpela bekim bilong dispela askim, em i kamap ples klia long buk Baibel, wanpela bekim em i olsem, God bilong yumi, em i holi. Em i holi na holi na holi olgeta. Olgeta samting em i save mekim, olgeta samting em i holi. Yu no inap painim wanpela liklik asua long bel bilong God. I no gat wanpela hait tingting long bel bilong God i no stret. Yumi man, yumi gat kain kain hait tingting i stap. Yumi ken giamanim olgeta man. But God, i no olsem yumi man. Em i holi. Yumi mas brukim skru long wanpela holi God. Tasol i no dispela tasol. Yumi no lotuim God bikos em i holi tasol. Yes, yumi lotuim God bikos em i holi, but i no dispela tasol. No, buk Baibel i putim ples klia, yumi lotuim God bikos God bilong yumi em i pulap long sori, em pulap long marimari, em pulap long pasin laikim. God bilong yumi em i no save belhat kwik. Tude yumi bai lainim wanpela bikpela samting. Marimari bilong God, pasin laikim bilong God, i no wankain olsem man. God i no wankain olsem man. Bai yumi ken tok olsem, o, God, man i stap olsem, God mas i stap olsem. No, man i stap olsem bikos man i save mekim sin. God i stap olsem bikos God em i holi, na em i pulap long marimari. Pol em i tingting planti long dispela, na em i raitim wanpela pas long buk Efesus, em i raitim wanpela pas long dispela church, na em i tok olsem, long Efesus 3, lain 19, em i tok olsem, pasin laikim bilong God em i bikpela tru, na i go longpela moa, na i go antap tru, na em i go daun moa. Yes, pasin bilong Krais, bikos Krais em i Bikpela. Pasin bilong Krais long laikim tru ol arapela, em i winim olgeta save. Tasol tude, em tok olsem, tasol yupela i ken save tru long em. Tude, dispela moning, yumi mas wok long skelim na kisim gutpela save long dispela marimari bilong God, bikos Pol i tok olsem, insait long wok bilong Holi Spirit, yupela yet i ken save tru long dispela marimari. Yupela yet i ken save tru, God bilong yumi, laikim tru bilong em, em i stap antap olgeta, na em i go dip moa yet. Olsem i min olsem, yu mas lus tingting long ol hevi bilong yupela. Lus tingting long wanem samting bai kamap afta long lotu, o wanem wok yu mas mekim long dispela wik. Na dispela moning, mi laik askim yu wantaim strong bilong Holi Spirit, mi laik askim yu long kam insait long dispela tingting na askim yu yet, yumi lotu long wanem kain God, na God i tok olsem, mi pulap long marimari, na yu mas skelim gut dispela marimari. Bikos mi bilip olsem, sapos yu skelim gut marimari bilong God, sapos yu skelim gut stret sori bilong God, yu bai kisim narapela kain amamas. Yu bai kisim narapela kain bel isi. Na nupela song, wanpela nupela song bai boil up, bai kamap insait long bel bilong yu. Wanpela nupela song bai kam aut long maus bilong yu. Na yu bai singsing long dispela marimari, bikos em pulap long bel bilong yu. Bilong wanem mi tok olsem? Bikos King David, King David, em i experiencim dispela marimari bilong God. King David, em i experiencim dispela pasin laikim bilong God. King David, em i luksave long sori bilong God. Na em i no inap pasim han na pasim maus, nogat. Han bilong em i wok long move. Em tok olsem, mi mas raitim dispela long wanpela buk. Mi mas kisim olgeta kwaia. Olgeta kwaia bilong Israel, bikos Devit em i anointim wanpela kwaia, makim wanpela kwaia, bikpela kwaia stret. Ol pris, ol lain bilong Livai, ol i wokim naispela kwaia stret. Em tok olsem, mi mas givim dispela lain, dispela singsing long ol, dispela lain, wanem singsing? Em i tok olsem long lain 1 long Buk Song 103, mi mas litimapim nem bilong Bikpela. Yes, bodi na tingting bilong mi na olgeta samting i stap insait long mi, mi mas litimapim nem bilong Bikpela. Long tok English, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless your holy name. Bilong wanem em i mekim dispela song? Bikos Devit em i save, God bilong yumi em i holi. Em tru, bat dispela God em i Papa bilong yumi, em i pulap long marimari. Dispela marimari em i senisim Devit, dispela marimari em bringim bikpela amamas long Devit, na dispela amamas, dispela marimari em raitim dispela Buk Song 103. Sampela lain i tok olsem, Buk Song 103 em i wanpela liklik Baibel. Em wanpela liklik Baibel. Olgeta tok bilong Baibel i luk olsem em i wok long summarizing insait long wanpela Buk Song. Mi ting olsem, sapos yu no memorizim narapela samting, sapos yu no memorizim narapela samting, I think you can start long Buk Song 103. It's your little Bible. Em wanpela ki long buk Baibel. O em ken strongim yu sapos yu klia long wanem samting i stap insait long dispela Buk Song. Tude, parent, yumi no gat taim long skelim olgeta samting bilong dispela Buk Song. Em longpela tumas. Bat wanpela het tok bai kamap, em lain namba 8. I think lain namba 8, long dispela Buk Song 103, em wok long summarizing, em wok long bungim olgeta tingting bilong dispela wanpela Buk Song. Lain namba 8 i tok olsem, Bikpela i save sori moa yet long yumi, na oltaim em i marimari long yumi, em i no save belhat kwiktaim, na em i save laikim tru yumi. Olsem na mi gat dispela het tok long dispela moning, Bikpela em i pulap na pulap stret long sori, marimari na pasin laikim. Tude yu mas skelim dispela. Na larim Holi Spirit i wok long tasim bel bilong yu. Dispela tok, Bikpela bilong yumi, em pulap na pulap stret long sori na marimari na pasin laikim. Bai mi skelim tripela samting. Hau bai yumi save olsem em i pulap long marimari? Wel, wanpela bikpela samting em i olsem, em i no save belhat kwik. Wanpela reason why yu ken tok olsem God bilong yumi em i pulap long marimari, em i olsem, em i no save belhat kwik. Namba tu samting yumi mas skelim, em redi long lusim olgeta sin bilong yumi. Em i no save belhat kwik, bat em i redi long lusim olgeta, ol liklik, bikpela, olgeta sin bilong yumi. Bikos em pulap long marimari. Na namba tri samting, bikos em i dispela God, em pulap long marimari, em i deserving praises. Na yumi mas litimapim nem bilong em. Yumi mas. Bikos em i pulap long marimari. Taim yumi skelim dispela. Namba wan samting, God em i pulap, Bikpela bilong yumi em i pulap long marimari, na pasin sori, na pasin laikim, gut yumi skelim dispela. Bikos sampela taim, bihain dispela tok, na dispela tingting em i kam insait long bel bilong mi tu. Sampela taim, yumi tingting, tingting planti long God. Na yumi holim wanpela tingting tasol taim yumi tingting long God. Wanpela tingting yumi save holim strong. Na sampela taim yu larim dispela tingting i bosim yu olgeta. Em i olsem, yu ting olsem God em wanpela judge tasol. Taim yu tingting long God, yu tingting long em, em i sindaun long sia king bilong em. Ai bilong em em i op long olgeta samting bilong dispela graun. Yu save olsem, ai bilong em em i op long wanem samting em i kamap insait long bel bilong yu, tingting bilong yu, em save, i sindaun long sia king, bat em i save wanem kain tingting i stap long bel bilong yu. So yu tingting long dispela, na yu save em wanpela judge, na olgeta de yu pret. Olgeta de yu tok olsem, ai, ating em bai kotim mi long dispela sin gen. Ating em bai tingim dispela sin, na em bai bekim. Ating em bai mekim save long mi long dispela sin, bikos mi pundaun long dispela sin. Bikos mi no stretpela man, na em i wanpela judge, em bai kotim mi long dispela sin. So olgeta de yu wokabaut wantaim bikpela bel hevi, bikos yu no klia, sapos yu dai nau, em bai akseptim yu o nogat. Sampela taim, planti long yumi, sampela taim mi tu, mi gat dispela tingting, sapos mi dai tude, mi bai go stret long sia king bilong God, bai mi lukim pes bilong Jisas, o em bai rejektim mi. Olgeta man em i save holim tingting olsem God em i wanpela judge. Ol i no klia wanem samting bai kamap long las de bilong ol. But mi tokim yu tude, God is wanpela judge, he is a judge. But long olgeta lain i bilip long em, long olgeta lain ol i tok olsem, God bilong mi, mi sori long sin bilong mi. Long ol dispela lain insait long wok bilong Krais, ol dispela lain ol i kamap pikinini. That means God em i papa bilong yumi. I think more better before yumi tingting olsem God em i judge, God i laik olsem bai yumi tingting olsem em wanpela papa. Yes, em wanpela judge, but yu bilip long em, he's your father. God is your father. Jisas i bringim yu long God, bai yu ken tokim em olsem, yu papa bilong mi. King David em i tok olsem, yu papa. Yu papa bilong ol lain Israel, yu papa bilong mi. But yumi mas save, dispela papa em i holi, yes, but still em i papa bilong yumi. Em i wanpela gutpela papa. Wanpela bikpela samting bilong ol papa bilong dispela graun, em i olsem. Taim yu pikinini, o maybe yu wanpela, yu marit long wanpela man. Na yu mekim rong. Taim yu papa bilong dispela graun, ol i save belhat kwik. Maski em i liklik rong, o i bikpela rong, ol i save belhat kwik, ol i tok bik, tromoi sampela tok nogut. Ol i krosim yu olgeta. Sampela taim, taim ol i belhat, ol i paitim yu. Na yu mas wet i go inap long belhat em i pinis. Bai yu ken sindaun na stori na tok sori long em na stretim hevi. Em pasin bilong yumi man. But God i no olsem man. God i no olsem wanpela man. Mi tokim yu stret nau moning, God i no save belhat kwik. God i no save belhat kwik. God, long tok English, is long suffering. Planti lain ol i mekim rong long em, but em i larim dispela samting i stap, em i redim, em i wetim, em i larim sampela samting i stretim dispela, em i bihainim rot bilong em yet, but em i no save belhat kwik. Yes, belhat i stap. Em i stap. Yumi bai stori bihain long dispela. Em i stap, but em i no save belhat kwik. Bikos em i gat olgeta strong, em i pulap long pasin laikim, em i holi olgeta. So em i wet, em i save delay. Em gutpela God. But dispela delay bilong God, taim yu wokim sin, na God i no bekim sin bilong yu hariap. Bikos yumi olgeta i wokim sin. But taim God i no bekim sin bilong yu hariap, insait long dispela delay, wanem samting i stap? Taim yu wokim sin, na God i wetim. God i no bekim hariap. Wanem samting i stap namel long tupela? Mi tokim yu stret, marimari tasol i stap. Pasin sori tasol i stap. Pasin laikim tasol i stap. King David em i save long dispela. Em i save, dispela God bilong yumi em i narapela kain. Taim King David em i raitim dispela buk Psalm 103, i luk olsem, sapos yu skelim gut, em i go bek long taim bilong Moses. Em i tingim taim God em i stap long maunten Sinai. Em i tingim taim God em i askim Moses long kam antap. Moses, yu kam. Moses i kam antap. Yumi ridim bipo long lo, yumi ridim dispela stori, this last. Taim Moses em i lusim ol lain manmeri bilong Israel daunbilo, em i save olsem ol i bin mekim bikpela asua long ai bilong God. I think yupela olgeta, yu bin klia long dispela stori. First, God i kam daun long maunten Sinai, em i givim 10-pela lo long ol lain Israel. Wantaim bikmaus bilong em, ol strongpela klaut i pairap, maunten i wok long guria, bikpela klaut em i karamapim maunten, God i toktok, "Yupela no ken bihainim narapela god," em i mekim toktok long ol. Olgeta lain long Israel i tok olsem, "Moses, mipela pret, yu go lukim God." Moses i tok olsem, "Bai mi go." Moses i go antap, em i stap 40-pela de antap long maunten. Yupela klia long dispela stori. Taim em i stap, ol lain Israel i mekim wanem? Ai, ol i sakim tok bilong God olgeta. Ol i askim Aaron long mekim wanpela giaman god olsem gol, wanpela bulmakau, pikinini bilong bulmakau bai stap olsem gol, wanpela golden calf. Ol i brukim skru na ol i danis na ol i klap na klap na tok olsem, "Dispela God em bringim yumi long Isip, em i lusim yumi long Isip. Dispela god em i god bilong yumi." Ol i danis, ol i singsing, ol i beten, ol i brukim skru long dispela giaman god. God i lukim dispela. Em tok olsem, "Moses, yu mas i go bek. Ol i mekim bikpela sin." Moses i go daun. Moses em i belhat. O, em i belhat. Em i kisim tupela ston tebol, em i brukim i go long tupela ston, o wanpela ston, brukim tebol bilong lo, em i brukim olgeta, tok olsem, "Yupela kisim dispela, yu drinkim dispela, na yupela bai dai olgeta." 3000 i dai. 3000 i dai. But hamaspela million? 1 million, 1.5 million i stap laip yet. God i no pinisim olgeta. God i tok, "Moses, yu kam antap." Moses i kam antap. Moses em i laik save olsem, yumi bilong wanem kain God nau, bikos ol i bin mekim bikpela sin, bat ol i stap yet long Sinai. Sinai na Kenan em i longwe liklik, so hau bai yumi kamap long Kenan, sapos God em i belhat long ol manmeri bilong em? How will they leave Sinai if God is angry with his people? Sapos God em i wanpela man, Moses em save, sapos God em i wanpela man, em bai tok olsem, "Mi les. Yupela lain bilong Israel, yupela pikinini bilong Abraham, yupela just, yupela go olsem. Bai mi statim nupela lain." Moses i wari long dispela. So em i tok olsem, "God, mi laik lukim pes bilong yu long dispela. Mi laik kisim wanpela olsem tok save bilong yu, taim mi lukim pes bilong yu, bai mi save olsem yu stap wantaim mipela still. Mi laik save na save na save olgeta yu no lusim mipela, bikos mipela ol lain bilong mekim sin. Mi laik save olsem." Na God i mekim wanem tok long em? Well, sapos yu go bek luk, it's true story, I know true story. Yu go bek long Kisim Bek 34. Mi mas ritim dispela samting gen. Em i tok olsem, "Moses, yu sindaun long dispela ston, bihain long dispela ston. Bai mi larim glori bilong mi, em i abrusim yu liklik." Taim em i mekim dispela, em i mekim wanpela naispela tok. Dispela tok em wok long summarizing Buk Baibel. Yumi tok olsem het tok bilong Buk Baibel. Em mekim dispela tok long Moses na yumi yet nau moning. Em i tok olsem, "Mi Bikpela, mi Bikpela, mi God, na mi as bilong marimari na sori." Em i no tok olsem, "Mi Bikpela, mi Bikpela, mi God, na kukim ol manmeri bilong mi, mi God bilong belhat, mi God bilong kilim ol man." Nogat, em i tok olsem, "Mi as bilong marimari na sori, na mi no save belhat kwik." Planti lain i ting olsem, "God bai belhat long dispela." Em tok olsem, "Yes, i gat pe bilong en, bat mi no save belhat kwik. Mi save soim marimari pastaim." Em tok olsem, "Mi no save belhat kwik. Mi save laikim tru olgeta manmeri, na mi save bihainim olgeta tok bilong mi. Mi no giaman, mi stretpela God, mi pulap long marimari." King David em i kisim dispela, em realizing wanpela bikpela samting. Em i stap long Jerusalem, bikos God em i God bilong marimari. Em i sindaun long sia king long Jerusalem, bikos God em i bringim ol lain bilong em long Sinai. Em i no lusim ol, em i soim sori long ol, em bringim ol long Kenan, em i rausim olgeta birua bilong lain Israel, em i bringim ol, ol i kisim Jerusalem, em i kisim King David, em i tok olsem, "David, yu bai kamap olsem papa bilong pikinini bilong mi, yu stap long tron bilong mi." Em i putim em long tron, na David i tok olsem, "It's true. Em i tru olgeta. God i no giamanim yumi. He is a God of patience. He is a God of mercy." Sapos wanpela man i tok olsem, "Mi pulap long marimari. Mi man bilong sori." Sampela candidates tok olsem, "Mi gutpela man, mi save sori long olgeta man, mi save sori long dispela kain man, tarangu man, mi save sori long ol meri, mi bai helpim ol meri." Planti man em i toktok olsem long taim long candidates, ol kain kain tok i stap. Bat yu watching laip bilong ol. Yu skelim wokabaut bilong ol, na yu bai tok olsem, "Yes, em i tru, em i man bilong sori," o yu bai tok olsem, "Nogat, em just giaman." Bikos toktok em isi. Sori i mas kamap insait long wokabaut bilong yu. Sapos yu tok olsem, "Mi man bilong sori," bat yu no save soim sori long pikinini bilong yu. O yu man bilong sori, bat yu no save soim sori long ol tarangu man long streets, long Chinatown, long maket. Yu just tok olsem, "Yu stap." Yu no man bilong sori. Nogat wanpela bai tok olsem, "Yu man bilong sori, yu pulap long mercy." Bat taim God em i soim olsem, em i mekim dispela tok long Moses, na David em i stap 500 krismas bihain, na em i lukim olsem, em inapim tok bilong em, King David em i save, em i tru. It's true. God i no giamanim yumi, em i man bilong sori, em i God bilong sori, na em i no save belhat kwik, bikos mipela stap yet long Kenan, mipela stap yet long dispela graun. King David em i lainim dispela insait long experiences bilong em. I think taim King David em i raitim dispela song, em mas lapun pinis. Bikos planti taim yu yangpela, yu no klia long marimari bilong God. Planti taim yu liklik, yu tingting tumas long yu yet, na yu save olsem, yu gat strong, so yu bihainim tingting bilong yu, na strong bilong yu. So yu no bisi tumas long marimari bilong God. Tasol taim yu kamap lapun, ol mama bai tokim mi olsem, ol papa, taim yu kamap lapun, na bodi bilong yu em i wik, olsem das. King David tok olsem, "Bodi bilong mi em i olsem das, em wanpela plaua." Gone. Em tingting bilong ol lapun lain. David em i save, insait long wokabaut bilong em nau, em i 80-pela Krismas o 70-pela Krismas, em i save long stat bilong laip bilong em, em i kamap long nau. God was merciful. God i pulap long marimari long mi. Em i pulap long sori. O David i no wanpela gutpela man. O yu skelim laip bilong David, bai tok olsem, "Mi winim David. O mi winim em." David em i kilim wanpela man. Em i kisim wanpela meri, na em i pamuk long dispela meri Bathsheba, na em i kilim man bilong en Uriah. O mi winim David. But David, King David em i save, em bin mekim sin. But em save God i salim wanpela profet long em, Nathan, long putim ples klia sin bilong em. King David em i save God i gat olgeta rait long pinisim em. Just pinisim em. Kilim em i dai. Salim em long hel. David em i save. But God em i no man bilong belhat kwik. So God em i isi long David, tok olsem, "David, mi lusim rong bilong yu. Mi lusim rong bilong yu, David. Bikos mi pulap long marimari. Yes, yu gat sampela consequences bilong yu, sampela pe bai kamap insait long family life bilong yu, but mi no inap kotim yu long bihain taim. Yu bai stap wantaim mi oltaim, oltaim." Olsem em i raitim buk Psalm 23, em i tok olsem, "Bai mi stap wantaim yu oltaim, oltaim." Bikos em save long marimari bilong God. Em save olsem, hap bilong san kamap, em i no klostu long hap bilong san i go daun. Em i longwe tru, lain 14. Olsem tasol God i save rausim sin bilong yumi, na em i stap longwe, longwe tumas long yumi. David em i save, em i mekim bikpela sin. Tasol taim God em i tok olsem, "Sin bilong yu em i pinis," em i no stap klostu long yu, bai yu ken tok olsem, "Ai, sin bilong mi em i stap olsem, olsem na mi save kam." Nogat. Taim God i tok olsem, "Mi rausim sin bilong yu," em i rausim sin bilong yu olgeta. Yu no inap lukim sin bilong yu gen. Planti lain, ol yet ol i holim sin. Yumi yet ol i holim. Yumi yet yumi save kotim yumi yet. Yumi tok olsem, "Los, taim mi yangpela, mi bin mekim dispela sin, taim mi dispela, mi mekim dispela sin." God i tok olsem, "Yu kam long mi, mi lusim rong bilong yu pinis. Yu stap fri. You are free." Yu no gat wanpela sin bai hapim yu long bihain taim. Taim God i rausim sin, em i rausim sin gut, gut na gut tru. King David em i lapun pinis taim em i raitim dispela song, i luk olsem. Na em save, taim God em i rausim sin bilong em, sin bilong Bathsheba, sin bilong Uriah, sin bilong ol pikinini bilong em, kain kain sin, em i tok olsem, "Em i stap longwe long mi nau. I am free." Because God em i save rausim olgeta sin bilong yumi. Olgeta. Mi wok long skelim dispela wik. God i rausim olgeta sin. Sapos wanpela sin em i dak tumas, wanpela sin em i deti olgeta, wanpela sin em i samting bilong bagarapim yumi na nem bilong God olgeta, God i redi long rausim dispela kain sin tu. So mi wok long skelim buk Baibel. Mi kamap long Manase. Mi painim wanpela man. Yu ridim buk Stori, chapter 33. Yu skelim laip bilong Manase. Ai. Yu bai tok olsem, "Manase, Manase, Manase. Daddy bilong yu em wanpela gutpela man, nem bilong en Hezekiah. Daddy bilong yu em i rausim ol giaman god, daddy bilong yu em i stanapim pasin bilong Passover, em i mekim gutpela pasin. Manase, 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 bilong wanem yu kisim olgeta wok bilong daddy bilong yu, na yu just bagarapim olgeta? Yu no gat wanpela excuse, Manase. Yu no gat wanpela excuse long sin bilong yu, because yu gat gutpela daddy." Bai pikinini tok, "Mi no gat gutpela daddy, so mi save bihainim pasin nogut bilong em." Still i no wanpela excuse, but Manase, i no gat wanpela. Hezekiah em i gutpela man. Manase em i kisim tupela pikinini bilong em. Taim yu holim liklik pikinini, mi lukim liklik pikinini, mi lukim ap liklik pikinini, ol liklik pikinini boy, yu holim em. Manase bai kam, kisim pikinini bilong em yet. Mama em i krai, olgeta lain em i krai, ol i bringim em long valley bilong Hinnom, wanpela dak valley ausait long Jerusalem. Ol i sanapim wanpela alta. Dispela alta ol i kolim em samting bilong Molek. Taim ol i kamap long Molek, ol i wokim bikpela paia. Na ol i no laik harim singaut bilong pikinini, i luk olsem. Ol i no laik harim singaut bilong pikinini, bikos taim yu holim pikinini na yu redi long tromoi em long paia, pikinini bai krai na singaut tru. So ol i mekim bikpela nois. Na taim ol i tromoi pikinini long paia, yu no inap harim singaut bilong em. Em i dai. Tupela pikinini man bilong Manase i dai olsem. Em kisim ol na putim ol long paia. Yu wanem kain man? Yu king bilong Israel, yu God yet i makim yu king, yu pikinini bilong David, yu putim pikinini bilong yu long paia. I no dispela tasol. Em i kisim ol altars, em i go insait long tempel, tok olsem, "Mi laik lotu long Baal, mi laik lotu long sta long heven, dispela god," em putim altars bilong em yet insait long haus bilong God. God i tok olsem, "Nem bilong mi bai stap long dispela haus." Wanem nem? "Mi Bikpela, mi God bilong sori, mi God bilong marimari. Dispela nem bai stap long haus bilong mi." Manase i tok olsem, "Maski long nem bilong God, mi bai putim we bilong mi yet insait long dispela." Manase, yu narapela kain man. God i rausim olgeta glasman long Israel, God i rausim olgeta man i mekim sanguma, God i rausim ol. Manase i tok olsem, "Yupela kam. Mi laik toktok wantaim ol tewel na ol daiman. Yu kam bek." O Manase, Manase, Manase. Yu bai tok olsem, yu pikinini bilong hel stret. Hau bai wanpela man i sori long yu, Manase? Yes. Buk Song 103 tok olsem, Bikpela i no save kros nating long yumi. Na belhat bilong em i no stap long olgeta taim. Bikpela em i kros long Manase. But em i no save belhat kwik. Em i larim belhat bilong em i wok long karim kaikai long laip bilong Manase. So em i kisim ol lain long Siria. Ol i kam long Jerusalem, ol i lukim Manase, God yet i makim olsem. Ol i kisim, ol i putim hul long nus bilong Manase. Ol i putim wanpela hul long nus bilong Manase, na ol i wokim wanpela huk. Na i tok olsem, Manase, na ol i pasim han, Manase em i kamap olsem wanpela slave olgeta. Ol i pulim em long nus. Aiwara bai pundaun. Em i wokabaut 15pela de. I no klostu, Babilon i no klostu. God i tok olsem, "Manase, mi bai soim yu olsem husat i stap God nau. Yu bagarapim nem bilong mi, bai mi soim yu husat i stap God tru." Manase em i go wantaim huk long nus bilong em, ol i pulim em i go, i go, i go, inap long Babilon, ol i putim em i luk olsem wanpela prisoner, Manase i stap. King bilong Jerusalem, king bilong wanpela bikpela kantri, i stap long wanpela kalabus. Nogat man i luksave long em, nogat wanpela i sori long em. God em i bringim em klostu long dua bilong hel. But em i no opim dispela dua na tromoi Manase i go insait. Bikos God bilong yumi em i no save belhat. Em i bringim em klostu long dua bilong hel. Em i stap long ples tudak, em i no stap long gutpela ples. Samting i stap long nus, han i pas olgeta, problem i no kaikai gut. So em i tingting planti nau. Na taim em i tingting planti, em i save olsem em bin mekim rong. Em i brukim skru long God, yu ritim long Stori chapter 3, em i brukim skru long God, em i tok olsem, "God, yu yet mas helpim mi." Sapos God em wanpela man, em bai tok olsem, "Manase, yu pasim maus bilong yu. Yu wanpela man nogut, yu kilim pikinini bilong yu yet. Yu wanpela man nogut, yu wokim dispela alta insait long haus bilong mi yet. Yu bagarapim olgeta lain Israel. Planti lain ol i no wanbel long yu, na yu kilim ol long strit." Yu ritim long 2 Kings 21, i tok olsem, blut bilong ol man Manase i save kilim, em ran long strit bilong Jerusalem. "Yu dispela kain man, yu pasim maus," em tingting bilong man. But hau bai yu skelim nau pasin bilong God? Hau bai yu skelim nau bel bilong God? God i tok olsem, "Manase, o Manase, mi lusim rong bilong yu. Yu ken go bek long Jerusalem, Manase, na mekim wok bilong mi gen. I'll give you a second chance." Mi save kisim bikpela bel isi long dispela. Mi no klia long yupela, but mi klia long mi yet. Taim mi ritim stori bilong Manase, na mi ritim stori bilong Buk Song 103, olsem song tumbuna bilong Manase em raitim, mi kisim narapela kain bel isi. Mi no ting olsem mi winim Manase. Yes, mi no kilim pikinini bilong mi long paia. Yes, mi no lotu long ol tewel o sta o go long glas. Mi no save mekim olsem. Tasol mi save, God bilong mi, em save long olgeta hait tingting bilong mi. Yu si, olgeta hait tingting bilong Manase, em i kamap ples klia, bikos em i gat pawa. Yu gat pawa, hait tingting bilong yu bai kamap ples klia. Olsem, yumi mas wari long olgeta candidates, olgeta politicians, bikos taim ol i stap long hia, ol i stap nating. Taim ol i go long Moresby, ol i gat pawa, hait tingting bilong ol i kamap ples klia. But husat i winim? Husat i worse? Wanem man em i bagarap moa? Man i holim hait tingting, o man i bihainim hait tingting bilong em? Em i wankain. Em i wankain. Sin bilong Manase em i kamap ples klia, bikos em i gat pawa. Sin bilong Pastor Ian em i no kamap ples klia, bikos em i no gat pawa. I luk olsem. Olsem na mi kisim bel isi. Bikos taim mi tingting long hait tingting bilong mi, wanem tingting em i dirty, wanem tingting em i stret. Mi save, i no gat wanpela sin long bel bilong mi em i winim marimari bilong God. I no gat wanpela pasin insait long bel bilong mi we marimari bilong God i no inap kavarapim. Yumi mas klia long dispela. Yumi mas klia. Marimari bilong God em i dip tumas. But mi klia long narapela samting. Na yumi bai pinis long dispela. Mi klia long narapela samting. King David na Manase, taim ol i lapun, ol i gat wanpela tingting tasol. Taim David em i lapun, em i raitim dispela buk song. Taim King Manase em i lapun, em i kam bek, na em i lukim marimari bilong God. Wanpela tingting i kamap. God bilong yumi em i no save belhat kwik, yes. God bilong yumi em inap lusim olgeta sin bilong yumi. Ol i holim dispela tingting. But mi tokim yu stret, both David na Manase, ol i no klia tumas long marimari yet. Ol i no klia olgeta. Tingting bilong ol i sot. Ol i lukim wanpela liklik hap bilong marimari tasol. I luk olsem wanpela laplap em i kavarapim heven. Na God i opim wanpela liklik hap bilong dispela laplap. Na ol i luk insait long heven, na ol i skelim liklik strong bilong marimari bilong God. Ol i skelim liklik. But mi tokim yu nau moning, yumi ken winim ol 10,000 times. Sapos yu laik skelim marimari, yumi mas save long narapela samting. Ol i no klia long dispela, but yumi klia nau. Yumi mas save olsem, belhat bilong God i no inap lus nating. Yumi mas klia long dispela. Taim God i tok olsem, em i no save belhat kwik, em i no tok olsem, mi no save belhat. Em difference. Em i tok olsem, mi no save belhat kwik, bikos patience i stap, bel isi i stap, bel sori i stap. Yu wokim sin, mi givim taim, marimari i stap namel long yu, mi na sin bilong yu. Taim i stap, but belhat i stap long baksait yet. Bikos belhat bilong God i no inap lus nating. Husat bai bekim dispela sin, bikos em kilim tupela pikinini man? Sapos Manase em i kam bek long Jerusalem na tok olsem, mi king, mi gutpela king nau. Ol papamama bai tok olsem, but yu kilim pikinini man bilong mi. Yu kilim wantok bilong mi. Yu kilim man bilong mi. Husat bai baim dispela? Husat bai bekim dispela? Mi no ting olsem Manase i gat gutpela bekim. Taim em i tok olsem, yes, mi bin mekim rong, mi just sori na sori na mi daunim em yet, i no inap pinisim dispela hevi, bikos hevi i stap. Husat bai baim dispela sin bilong yu, Manase? King David, yu slip wantaim Bathsheba, yu kilim man bilong em. Husat bai baim dispela sin bilong yu? Bikos yu no inap stap wantaim God, sapos sin i stap namel, so husat bai baim? Yu si, taim Jisas em i kam daun long dispela graun, God, he says, ai, mi laikim dispela graun tumas. God so loved the world that he sent his only begotten Son, so that whoever believes in him will not perish, but have eternal life. Dispela pasin laikim bilong God em i kamap long olpela kontrak, em i kamap ples klia long nupela kontrak. But dispela pasin laikim bilong God em mas bung wantaim belhat bilong em. Tupela i mas bung. Why? Bikos God em i holi. I no inap bai wanpela sin i lus. So tingting bilong yumi ken winim Manase nau. Tingting bilong yumi ken winim King David nau, bikos ol i no klia tumas long Jisas yet. Ol i save wanpela bai kamap, ol i no klia. Bikos ol i no lukim ples we belhat bilong God na marimari bilong God i bung. Na taim yu bringim tupela i kam klostu, sin na marimari na belhat bilong God, na yu bringim tupela i kam klostu klostu, yu bai lukim paia. Yu bai lukim pen. Yu bai lukim bagarap. Tupela i bung long diwai kros, na wanpela tasol inap sanap aninit long dispela. Marimari bilong God i stap, yes, but belhat bilong God em i kam tu. Na tupela i bung, na Jisas i tok olsem, "Bilong wanem yu lusim mi?" Bikos tupela i bung long dispela de, em kilim Jisas i dai. I no kilim Manase, i no kilim David, i no kilim Pastor Ian, o John, o Andrew, o Joanna, i no kilim yumi, nogat, em i kilim Jisas. Sapos yu tok olsem, "Ah, marimari bilong God em i no bikpela samting." Maybe yu no toktok olsem, but maybe yu gat dispela tingting. Marimari bilong God em i naispela. Mi save singsing marimari bilong God. Mi askim yu long mekim wanpela tok. Brukim skru na askim Jisas. Marimari bilong God em i bikpela o nogat? Yu askim Jisas yet. Yu askim em, "Jisas, marimari bilong God em i bikpela?" Em bai tok olsem, "Ayo. Sapos yu klia long tupela samting, pikinini bilong mi, sapos yu klia Papa bilong yu em i holi na holi olgeta, sapos yu klia dispela God em i holi, but em i pulap long marimari, na yu bungim tupela, yu bai lukim hevi. Mi wanpela tasol inap karim dispela hevi long yu. Mi redi long dai long dispela hevi." Sin bilong ol lain Israel, taim ol i lotu long giaman god. Sin bilong David, taim em i hambak nabaut. Sin bilong Manase, taim em i kilim i dai tupela pikinini na ol arapela man. Sin bilong yu, taim yu sakim tok long ol arapela, mekim pasin giaman. Sin bilong yumi olgeta, taim yumi belhat kwik, o yumi brukim holi pasin bilong marit. Ol dispela sin God i kisim, na dispela sin em i kapsait long Jisas, na Jisas em i dai, na God i tok olsem, "Em i pinis." Actually, Jisas i tok olsem, "Em pinis nau. Em pinis." Belhat bilong God, em i pinis nau. Em pinis. Wanem samting bai stap long baksait long diwai kros? Wanpela samting tasol. Marimari. Marimari tasol i stap long baksait long diwai kros. Bikos belhat em i kam, em i kilim Jisas. Jisas i tok, "Nau em i pinis. Mi kisim pe bilong sin bilong yu. Em pinis nau." Long baksait, yumi filim marimari bilong em. Yumi no ken ting olsem, wanpela sin bilong yumi bai banisim yumi nau long lukim pes bilong God Papa. I no gat wanpela. Yes, yumi manmeri, yumi mas kam long Krais. Yumi mas tok sori. Bikos olgeta man em i brusim diwai kros, ol bai bungim belhat bilong God. I no gat narapela rot. Man i brusim diwai kros bai lukim belhat, bikos belhat bilong God i stap yet long ol man i brusim Jisas. But yu no ken ting, sapos yu kam long Krais, yu gat wanpela sin i stap, na em bai kotim yu long bihain taim. No, taim Jisas em i dai long yu, em i dai long olgeta sin bilong yu. Liklik na bikpela. Sin yu stap 5-pela krismas, i kamap long 50-pela krismas. Jisas i pinisim. Yu no ken ting narapela samting tu. Yu no ken ting olsem, man bilong yu, em mekim kain kain hambak pasin. Yu no ken ting olsem, sin bilong em, em i winim marimari bilong God. Yu no ken ting olsem. I no gat wanpela sin man bilong yu i mekim, God i no inap lusim. Wanpela reason why man bilong yu, sapos em i no brukim skru long Jisas yet, wanpela reason why man bilong yu i stap yet long dispela graun, em bikos God, sin bilong em, na belhat bilong God, em i gat spes i stap. Taim i stap. God i no save belhat kwik. Em i givim taim. Man bilong yu i pulim win, yu ken tok olsem, "Thank you, God. Yu soim marimari yet." O, wanpela de em bai bung gen. Long las de marimari bilong God na belhat bilong God bai bungim olgeta man. Olgeta man i stap aninit long Krais bai go olsem. Olgeta man i no stap aninit long Krais bai go olsem. Em tru. But today is the day yu stap laip, yu gat chance. God i gat we long kisim bek man bilong yu. Yu gat we long beten tasol. Yu bilip olsem God inap na yu holim strong dispela. Yu no save long olgeta plan bilong God, but no ken givap. Mi tokim yupela mama, mi tokim yupela sista, mi tokim yupela man, no ken givap long spouse bilong yu, man bilong yu, meri bilong yu, no ken givap. Please don't give up. Because God i no givap long Manase. God i no givap long King David. God i no givap long yu. Em i no givap long pikinini bilong yu. Yumi beten. Wanpela las tok. No ken ting dispela marimari, dispela pasin laikim, dispela sori, em givim yumi rait long mekim sin gen. Yumi no ken giamanim God. Taim Manasseh em i kam bek long Israel, em i save, em mas bihainim God nau. Em mas aninit long God nau. God i soim em marimari, em tok olsem, mi mas stap insait long dispela marimari. Mi no ken go bek long sin bilong mi. Sapos yu klia long marimari bilong God, yu bai les long sin na yu bai aninit long em. Buk Baibel tok olsem long lain 17 long buk Psalm 103, Bikpela i save marimari oltaim, oltaim long ol manmeri i aninit long em. Taim yu lusim dispela church, yu mas aninit long God. Taim yu go bek long wokples bilong yu, yu mas aninit long Bikpela. Em yet em i surroundim yu, em yet em i banisim yu, em yet em i soim sori long yu, em yet em i no belhat kwik long yu, em yet em i pulap long pasin laikim long yu. Yu stap insait long dispela banis nau. No ken kalap na go ausait na pilai wantaim sin, God bai tok olsem, yu olsem wanem? But sapos yu go aut na yu pilai wantaim sin, yu mas hariap na kam bek. Marimari bilong God i stap yet. I stap. I no gat pinis bilong em. Yu kam bek long em. Because taim yu wokim sin, yu brukim fellowship wantaim em. Bai yu mekim wanem nau? But David em i skelim dispela pasin laikim bilong God. David em i skelim dispela sori bilong God. David em i skelim olsem sin i stap, but God i no save belhat kwik. David em i skelim dispela samting, em i raitim wanpela song. But mi laik strongim yu. Yu mas skelim tu. Na larim nupela song i kamap insait long bel bilong yu. Larim nupela song i kamap long bel bilong yu. God, mi amamas long yu. Yu pulap long sori. Mi laikim yu tumas. Larim nupela song i wok long kamap long bel bilong yu. Because sapos wanpela nupela song, olsem dispela song i kamap long bel bilong yu, em bai kamaut long maus bilong yu. Yu bai sharim. Yu bai toktok. Yu bai toktok long dispela kain marimari, em i winim marimari bilong man. Yu bai tok olsem, God i no olsem man, em i no belhat kwik. Yu bai stori long dispela. Na sapos dispela song i stap long bel bilong yu, na em i pulap olsem King David, em i pulap, na em i amamas, he says, I bless the Lord, oh my soul. Mi mas litimapim nem bilong Bikpela. Olgeta bodi, tingting bilong mi mas litimapim nem bilong Bikpela. My body and my soul, everything is for the Lord. Sapos yu gat dispela kain samting, I think yu bai lusim hia. Na yu bai sori moa long ol man. Yu bai sori long em. Because yu save. Wanpela reason tasol why God i no bagarapim yu, it's because God em i pulap long marimari. Brata bilong mi, friend bilong mi, mi mas toktok long yu long dispela. I gat taim i stap, delay i stap. But wanpela taim em bai pinis. Today yu mas tanim bel. Yu bai go aut, na yu bai sharim tok bilong em. Because yu bai sori long ol man i no kisim dispela marimari yet, na pasin laikim. Kam yumi pray. Papa God long heaven, mipela tok tenkyu long marimari bilong yu. Mipela tok tenkyu long sori bilong yu. King David em i realizim dispela na em i pulap long amamas. Planti taim ai bilong mipela em i klos, bel bilong mipela i pas. Mipela no kisim gut dispela kain tok. Mipela no skelim gut bikpela marimari bilong yu. Mi askim yu nau long larim Holi Spirit em i mekim bikpela wok long olgeta lain insait long dispela church. Bai ol i ken skelim gen. Yu ken opim liklik moa hap bilong heven, yu ken opim dispela laplap i go bikpela moa, na yu ken helpim mipela lukluk i go bek long yu. Lukim marimari bilong yu, sori bilong yu, pasin laikim bilong yu. Na skelim hau yu save laikim mipela ol man nogut. Yu gutpela tumas. Dispela tok em bringim bikpela bel isi long mi, bikos mi tu mi save olsem mi gat bikpela nid long dispela marimari. Tasol taim mi kisim, mi save olsem mi kisim na mi kisim olgeta. I no gat pinis bilong en. Larim olgeta lain tu long hia, ol i ken save olsem, taim ol i kisim dispela marimari, taim ol i go long diwai kros, i no gat pinis bilong en. Mipela no ken wari long de bilong dai bilong mipela. Yu gutpela Papa. Yu save sori long olgeta pikinini bilong yu. Mipela tok tenkyu. Strongim mipela, lusim sin bilong mipela, long blut bilong Jisas mipela beten olsem. I tru.